Twutqij. COVID-19 jun yub'il k'ak' rxin jq'iniam, wanqer na pa chpam tnamit jara' Wuhan, China. Kamik xa jni' rspuan ri' b'naq, naq tzra' b'naq pnim, rmal jun wnaq nq'axach tzra jun kara' rb'nuan. Tk'axaj k'a je' rb'anik chqa' ato'ik, katsik'in k'a chpam sk'b'al 15 17. Naq k'a nub'an wajqaj ri ja' yub'il? Jun jara' naq'ijla' jun wnaq k'an chik ja' yub'il coronavirus. Chqa' jun wnaq nti'on chik majo' nuchuk ta ruchi' taq nuya' rkiqtil ruqul, nuchap k'a je' achnaq, natpech k'a atet nachap rij jara' achnaq, xa mistaj k'a xachap aplaj, aq'awach, atza'm, achi'. Jawra rejtal nuya': ya' chpam atza'm, ob', t'unik qulaj. Rk'yiwal yub'lal: nim k'ten, nispoja' apspi'y jara' apulmón, mnatkwin ta najiq'aj awixla'. Nuk'ut k'a ri ja' yub'il taq jun q'ij chqa' pa kb'eljuj q'ij taq na'el pa junlik rik'yiwal jawra yub'il chawij. Naq k'a j'iya' k'ola nim rik'yiwal kuk'in nkiti'ona j'iya' ra'? Winaq rija' k'ola 60 kjunab'. Winaq k'ola yub'il kk'an xa jni' tzra diabetes, cardiopatías. Majo'n k'a wel ta naq ta aq'uam rxin jawra yub'il k'ol chik pqetnamit, xruyu'an k'u'l achwach je' rb'anik na'el ta chawij. Taq nim chik rik'yiwal ja' yub'il, niksas k'a jun aparato jara' oxígeno ruk'in ventilador, utz k'ara' natto'a tzra xla' jyu'. Tchumsaj k'a awi'. Titz'ta' k'a je' rb'ixik chpam lon tzij rxin k'amol b'ey ja' Ministerio de Salud chqa' rxin to'ik tinamit. Tich'ja' k'a aq'a' chqchrat tzra ya' ruk'in ch'paq chqa' utz naksaj jun ch'paq nb'i'xa tzra gel jara' rk'an alcohol. Tub'na' k'a. Mtaqaj ta k'a je' ab'as, alaq, jle' chik awachnaq awixin tet. Tjusq'ij chqa' je' awachnaq, jara' nachap rij chqchrat. W atb'ina' k'a chpam luwar b'ar tzra' k'ol chik jawra yub'il, xak'ul na awi' ruk'in jun winaq k'ol chik yub'il rk'an, jk'atet nana' k'ol chik k'ten kungan awuk'in, ob', rkiqtil qul kungan, natkwin chi ta k'a najiq'aj awixla', tkunla' k'a alnaq jun ajq'umanel, ntatej ta k'a je' aq'uam pi nayunal.